Advance! Right! Turn! Top out, engage, direction right. Right, forward! Quick, march! March off the colour party! Battalion! To your colours! Present! Arms! Battalion! Slope! Arms! RSM, please carry on. Battalion! Fall! Out!